«Кама кытшын» нима газета петӧ округын витӧт год ни. Сійӧ лэдзӧны «Иньвенскӧй край» нима редакцияын. Корреспонденттэзся газетаӧ уна гижӧны округын оліссез. Газета ассяма не дзир интереснӧй публикацияэзӧн, но и авторрезлӧн гижӧмӧн. Нач литературнӧйӧн керны газетасӧ оз туй, потому что сідз кыдз миян диалекттэс унаӧсь, ачым кык диалектыс чорыта видзсьӧны, но севернӧй, ойвыв ладорся гижиссес, нія гижӧны сія диалект вылын, севернӧйыс вылын. Эта ладорись южнӧй диалектыс вылын гижӧны. Сійӧн пыр вежны этӧ мийӧ тожӧ огӧ вермӧ. Лыддьӧтіссез бы миян лыддьӧтӧны, вежӧртанажык ни лоас диалектнӧй основаыс вылын. Коми-пермяцкӧй литературнӧй кывлӧн печатнӧй да электроннӧй СМИ-эзын функционирование йылісь сёрни муніс коми-пермяцкӧй делоэз сьӧрті министерствоын. Кыдз коми-пермяцкӧй кыв используйтчӧ газетаэзын, радио да телевиденнё вылын, анализируйтісӧ, а сэсся сёрнитісӧ гижиссез да журналисттэз. Литературный язык — это общий язык письменности того или иного народа, а иногда нескольких народов. Язык официально-деловых документов, школьного обучения, письменно-бытового общения, науки, публицистики, художественной литературы, всех проявлений культуры. Талун округын коми-пермяцкӧй кыв вылын петӧ дзир ӧтік «Кама кытшын» нима газета. Месяц вылын ӧтік листбок лэдзӧ «Парма» нима газета. Электроннӧй СМИ-эз коласісь коми кыв вылын сёрнитӧны государственнӧй радиовещаннё да телевиденнё вылын. Баитӧ Кудымкар, местнӧй кадыс 11 час 50 минута. Быдӧс корреспонденттэз, кӧдна талун гижӧны чужан кыв вылын, бура тӧдӧны ассиныс миссия. Отирлӧн самоидентичностьын кыв видзӧ ыджыт вын, сійӧн журналисттэз одзын мог лэбтыны сылісь дон эшӧ вылынжыка. Сы вылын кӧ уджавны, этӧ просто кӧ аркмӧтны уджсӧ не на уровне даже вот семья, может, тӧнкӧ вылынжык, юраліссес уровень вевдӧрын. Вот, например, кыдз Коми Республикаын керсьӧ, да, интернетын, через интернет вводят, уджавны. Электроннӧй словаррез эмӧсь уже, а миян нем сія абу. Гижны да сёрнитны талун сӧстӧм коми-пермяцкӧй кыв вылын не кокнит. Кыв рочсялӧ, сы вылын баитіссес чинӧны. Етша отсалӧны эта уджын и важ кывчукӧррез. А жизнь требует вот хотя бы раз в 7 лет уже выпускать новый словарь. Устарел давным-давно гантманский с Баталовой этот словарь. И там чётко не прописано это слово «диалектное». Вот некоторые прописаны северное или южное, южного диалекта, а некоторые вообще не прописаны. Совет вылын властьлӧн представителлез да коми-пермяцкӧй кыв вылын гижись журналисттэз одзӧ шыӧтчис аслас письмоӧн и коми-пермяцкӧй гижись Фёдор Истомин. Сія корис лэбтыны коми кывлісь дон да зорӧтны сылісь литературнӧй кыв ӧтлаын гижиссезкӧт. Для успешной работы должен владеть массой языковых шаблонов. Это не умаляет его творческого труда, наоборот, помогает ему в работе осваивать язык глубже. Нашим окружным радио- и тележурналистам наверняка есть резон обратиться также к опыту коми-пермяцких писателей. Пантасьӧм вылын примитӧм решеннё пондӧтны удж виль кывчукӧр лӧсьӧтӧм сьӧрті. Сідзжӧ термино-орфографическӧй комиссия да журналисттэзкӧт семинаррез вылын пыдынсьӧтны сійӧ коми-пермяцкӧй литературнӧй кыв зорӧтӧм сьӧрті. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».